Coronas ka ǃkharu o, o da meer anqʼum tide. O meer da ǂangu tide. Meer da ǂangu tide. Meer da kerkhe ǃgû tide. Meer da ǃoagu tide. Meer da, Coronas ka toa o da mâpa, mâpa ū da ra uga taedi. Ayo, ngai kakao. Coronas ka toa neko tae ai korediti. Ngagutsi. Oba guan, to guan tingo nē Coronas guan yo tae. O, ngas ka ngaka, huna da madira. Toh tu khoe titi a mîba re. Tira ge nganqʼum sa, uga ngai de sa, hura nganqʼum. Ti uga ngan anu khoe dao, ngan am gusi ba, ngan habe tada Coronas ka ǃkharu nganqʼum. Tira nganqʼum.